บ่ได้มาเว้าให้ย่าน แต่อยากมาเล่าให้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พ้อกับลุงดมในรายการลุงดมเล่าเรื่องผี มื้อนี้รายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ 19 นาฬิกา วันศุกร์ วันเสาร์ อาทิตย์ พ้อคุณผู้ฟังอยู่หม่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวอยากนำออกอากาศ สามารถส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเราได้ครับ ฝากคุณผู้ฟังกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจกับผู้จัดครับ คุณผู้ฟังครับ มื้อนี้พาคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องมือ มือนี่ก็สร้างคน สร้างให้คนรวย สร้างให้คนจน หรือว่าเป็นเศรษฐี หรือว่าเป็นยาจก เป็นโจร เป็นผู้ร้ายกะมือนี่แหละครับ ทำร้ายร่างกายคนกะมือนี่แหละครับ พารวยกะมือ มื้อนี้ก็เลยมาเว้าถึง มาเล่าถึงเรื่องมือ สำคัญแบบใด อวัยวะในร่างกายของเฮา มือนี่มีส่วนสำคัญ เฮ็ดให้คนดัง เฮ็ดให้คนดับ ลายนิ้วมือ หรือว่าลายฝ่ามือของเฮานี่ ติดโตเฮามาตั้งแต่เฮาแรกเกิด กุมชะตาชีวิต ขีดเส้นชีวิต ไว้กับฝ่ามือ ผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อสมัยก่อนนี่ เพิ่นสิเบิ่งลายมือ เพิ่นสิแม่น เพิ่นสิพาลูกพาหลานไปเบิ่ง ไปทำนายทายทัก เกี่ยวกับเรื่องลายมือนี่แหละครับ ว่าสิเป็นจั่งใดอนาคต ทายอนาคตได้ แต่ละคนที่เกิดมา กุมความลับ กุมชะตาชีวิตของเจ้าของไว้ในอุ้งมือของเจ้าของนั่นเอง ครับคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับลายเส้นตรง หรือว่าเส้นลายมือ ก็เอิ้นลายมือผีตายโหง เส้นเดียวกลางฝ่ามือนั่นเองครับ คนที่มีลายมือเส้นเดียวอยู่กลางฝ่ามือ มักสิเกิดอยู่ในช่วงเวลาที่บ่ธรรมดาครับ เกิดในคืนฝนตกหนัก เกิดในคืนเดือนดับ หรือว่าเกิดมื้อที่มีคนตายอยู่ใกล้ๆ บ้านนั่นเอง คนที่เกิดในมื้อนี้ คนที่มีลายมือแบบนี้ ลายมือเส้นเดียวตรงกลางฝ่ามือนี่แหละครับ ตอนที่เป็นเด็กน้อย เพิ่นว่าเลี้ยงยาก ไห้ มักสิไห้ยามกลางคืน ไห้ดุ ไห้บ่เซา เหมือนกับว่า มีอีหยังจักอย่างหนึ่งมาเฮ็ดให้เขา มารบกวนเขา ให้เขาฮ้อง ให้เขาไห้ หรือว่าให้เขาได้เห็นนั่นเอง ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นสังเกตได้ตั้งแต่ที่ยังบ่ทันจำความได้ ลายมือตรงฝ่ามือตรงเส้นเดียวนี่แหละครับ เส้นน้อยๆ นี่แหละ แล้วก็สิมีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจแยกออกจากกัน แต่กลับกันแล้ว รวมแล้วเป็นเส้นเดียว เด็กคนที่เกิดในเดือนนี้ หรือว่ามีลายมือแบบนี้ครับ เป็นคนที่ลายมือแบบเส้นเดียว เป็นคนที่ใจแข็ง แต่กรรมหนักกว่าคนอื่นเขา คนที่มีลายมือเส้นเดียวตรงกลางฝ่ามือนะครับ เป็นคนที่ดื้อเงียบ บ่เว้าหลาย แต่หัวใจ อยู่ในหัวใจ ดื้อในใจ ถ้าคิดสิเฮ็ดอีหยังนี่ ต้องเฮ็ดให้ได้ บ่มีผู้ใดห้ามได้ เป็นคนดื้อเงียบก็ว่าได้ครับ ตอนเข้าสู่วัยรุ่น คนที่มีลายมือ เส้นเดียวกลางฝ่ามือนี่ครับ ตอนเข้าสู่วัยรุ่น ลายมือเส้นเดียวนี่มักสิเริ่มแสดงตัวตนอย่างชัดเจนตอนที่โตเต็มวัย เป็นคนที่ฉลาดเป็นช่วงๆ ครับ จุดเด่นของคนที่มีลายมือเส้นเดียว ถ้ามักอีหยังนี่ สิเก่งกว่าคนอื่นเขา ถ้าชอบอีหยังนี่ สิเฮ็ดเก่งกว่าคนอื่นเขา ถ้าบ่ชอบนี่ ถ้าบ่มักนี่ ก็สิบ่เอาเลย ปล่อยถิ่มเลย จุดอันตรายสำหรับคนที่มีลายมือแบบนี้คือ คิดสุดทาง รักก็รักสุดใจ เกลียดก็เกลียดสุดๆ ไปเลย หลายคนเรียนบ่จบครับคุณผู้ฟัง บ่แม่นว่า โง่ แต่เพราะว่าบ่ยอมเดินตามกรอบของผู้ใด บ่มักให้ผู้ใดบังคับนั่นแหละครับ ครูสิดุสิว่า ผู้ใหญ่สิบังคับให้ไปร่ำไปเรียน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เพราะว่าในใจนี่ลึกๆ แล้วนี่ เขาเชื่อว่าชีวิตนี่ เขาขอเลือกเอง บ่ให้ผู้อื่นมาเลือกให้ เพิ่นว่าแบบนี้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เล่าให้ฟังแบบนี้แหละครับคุณผู้ฟัง เพิ่นพาลูกพาหลาน สมัยที่คลอดออกมา พอจำความได้เพิ่นก็พาไปให้หมอดูหมอเดาอิหยังก็แล้วแต่ เบิ่งทำนายทายทักลายหมกลายมือ ให้เบิ่งว่าชะตาชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ สิไปในทางทิศทางใด เส้นทางสำหรับคนที่มีลายมือเส้นเดียว เส้นทางชีวิตตอนที่อยู่ในวัยทำงานครับ เป็นเส้นทางที่บ่ราบเรียบ ชีวิตการงานของคนลายมือเส้นเดียวบ่เคยราบเรียบ ช่วงหนึ่งอาจขึ้นเร็ว ได้เงินก้อนใหญ่ ได้ตำแหน่ง มีคนชมเชย มีคนฮัก มีคนหอม แต่บ่โดน สิมีเหตุให้ตกฮวบแบบบ่ทันตั้งโต โดนคนหักหลัง เชื่อใจคนผิด หรือว่าดื้อ ผู้ใดห้ามก็บ่ฟัง เดินสวนทางกับกระแสที่เป็นอยู่ เฮ็ดให้คนที่มีลายมือเส้นเดียวนี่ ตกระกำลำบาก ดิ้นรนสุดที่สุดกำลัง คนกลุ่มนี้เหมาะกับงานที่ค้าขายครับคุณผู้ฟัง สำหรับงานที่เลือกสิเฮ็ด งานค้าขาย งานอิสระ มักเฮ็ดงานอิสระ งานกลางคืน แล้วกะงานเกี่ยวกับความเสี่ยง หรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขาบ่กล้าเฮ็ด คนที่มีลายมือเส้นเดียว มักสิชอบ มักสิเฮ็ดแบบนี้ ถ้าไปทำงานประจำ สิอึดอัด บ่อยากเฮ็ด เพราะว่าบ่มักคนที่มาบังคับ เหมือนกับว่าถูกขังเจ้าของ ขังวิญญาณเจ้าของนี่ไว้กับหม่องหั้น ไว้กับ สิ่งสิ่งนั้น ผูกมัดกับสิ่งสิ่งนั้น เขาเลยบ่มักครับ สำหรับดวงการเงินของคนที่มีลายมือเส้นเดียวครับ บ่เคยมาแบบได้แบบง่ายๆ ถ้าได้มาก็สิแบบว่ามาทีเดียว มาแบบเยอะๆ แต่ถ้าออกก็ออกไปเบิด เพราะเหตุใด เป็นคนที่ใจใหญ่ครับ ใช้เงินตามอารมณ์ มักซอยเหลือคนอื่นเขา แต่บ่มีคนที่สิมาซอยเจ้าของ เขาว่าก็ว่าเป็นคนที่เอ็นดูเขา เอ็นเฮาขาด แบบนั้นแหละครับ ชีวิตพลิกผันแบบนี้ครับ ถ้าบ่รู้จักเก็บ บ่รู้จักแบ่ง ชีวิตสิขึ้นๆลงๆ เหมือนกับคลื่นน้ำทะเลในเวลากลางคืน คนโบราณจึงสอนลูกสอนหลานว่า คนที่มีลายมือเส้นเดียว จงพึงระวัง คนที่มีลายมือเส้นเดียว ต้องมีของติดตัวไว้ หรือว่าศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อิหยังจักอย่างหนึ่ง เก็บใส่ตัวไว้ เพื่อถ่วงสิ่งต่างๆที่มันสิเข้ามาหาครับ ความฮักของคนที่มีลายมือเส้นเดียว คือบททดสอบหนักที่สุดของคนที่มีลายมือเส้นเดียวหม่องนี้ เขาเป็นคนที่รักจริง รักแบบทุ่มเท ยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับความฮักที่เขาอยากได้ แต่ปัญหาคือมักเจอกับเรื่องร้ายๆครับ คนที่มักแบบเจอคนที่มีเจ้าของ หรือว่าคนที่บ่จริงจัง บ่จริงใจ หรือว่าคนที่มาเพื่อ สิหลอกใช้ หลอกเอาเงิน หลายคนต้องอกหักครั้งใหญ่ จนเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ผิด บางคนหลังจากนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นจึงกลายเป็นคนเย็นชา บ่เชื่อใจคนง่ายๆ เหมือนกับว่า โดนปิดหัวใจโดยถาวร แต่ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ ผ่านมรสุมลูกนี้ไปได้ สิเจอคนที่เข้าใจ ชีวิตคู่สิมั่นคง เพราะว่าค้นพบคนที่ฮักแท้ฮักจริง ซื่อสัตย์แบบ ถวายชีวิต ถ้าเจอคนแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง เมื่ออายุมากขึ้น คนที่มีลายมือเส้นเดียวมักสิเริ่มเข้าใจชีวิต เริ่มเข้าใจปัญหา ถ้าช่วงที่เป็นหนุ่มสาว ผ่านกรรมหนักมาครั้งที่ผ่านมา บั้นปลายชีวิต สิสงบ มีเงินก้อนใหญ่ พออยู่พอกิน มีคนเคารพกราบไหว้ คำเตือนสำหรับคนที่มีลายมือเส้นเดียวครับ ให้พึงระวังชีวิต อย่าใช้ชีวิตแบบประมาท ให้ฟังคำตักเตือนของผู้หลักผู้ใหญ่ ของหมู่พวกเพื่อนฝูงที่หวังดี อย่าหลงอารมณ์เจ้าของ เพราะว่าบั้นปลายชีวิต ถ้าผิดพลาดอาจสิถูกถิ่มโดดเดี่ยว หรือว่ามีเหตุที่บ่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่กับคนคนนี้ กับคนที่มีลายมือแบบนี้ นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาหยิบมาเว้ากับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน หยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟัง ได้ฟังกัน เกี่ยวกับลายมือเส้นเดียว บ่แม่นเป็นคำสาปคุณผู้ฟัง แต่มันคือเป็นบททดสอบ ที่คนที่มีลายมือแบบนี้บ่ได้เกิดมาเพื่อชีวิต บ่แม่นชีวิตแบบธรรมดาๆ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ เป็นบททดสอบของชีวิต ลายมือเส้นเดียวถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกเกิด ความเจ็บ ความฮัก ความสูญเสีย มากกว่าคนอื่นเขา คุณผู้ฟังเห็นเป็นจั่งใดครับ กับเรื่องที่คนที่มีลายมือเส้นเดียวตรงกลางฝ่ามือ ก็ลองเล่าสู่ฟัง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ หรือว่าสิส่งเรื่องมา ให้ทางรายการของเฮาออกอากาศ ถ้าคุณผู้ฟังส่งเข้ามา ทางรายการของเฮามีของสมนาคุณให้กับทุกท่านครับ เพิ่นบอกว่าบางทีชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือเส้นเดียวนี่แหละ ผ่านเรื่องร้ายๆมาหลายอย่าง เฮ็ดให้เขามีขวัญ มีกำลังใจ มีความอดทน สู้ชีวิต ดำเนินชีวิตได้อย่างสุขสบายในบั้นปลายชีวิตครับ ขอบคุณสำหรับห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด เล่าโดยลุงดมเล่าเรื่องผี มื้อนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปก่อนกับเรื่อง ลายมือเส้นเดียวกลางฝ่ามือ ชะตากรรมกุมไว้กับ คุณผู้ฟัง กับคนที่มีลายมือเส้นเดียวนี่แหละ อย่าประมาท ใช้ชีวิตแบบมีความสุข มื้อนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับคุณผู้ฟัง คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ